La Fundación Caminantes Sin Fronteras trae el segmento educativo Voces de la Conservación de la Biodiversidad en el Pueblo Awá. ¿Sabías que el águila andina necesita árboles altos para nidificación y áreas protegidas con baja perturbación humana? Está en peligro crítico por la deforestación, caza y pérdida de hábitat. No cortemos los árboles para asegurar la supervivencia del águila andina. Es un mensaje de Voces de la Conservación, con la colaboración de la Federación de Centros Awá del Ecuador, el apoyo del Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos y Fundación Futuro Latinoamericano. Fundación Caminantes Sin Frontera karamti, uruza kamtamizna, pitpara kwirakin suashpa, pueblo Awakin. Mɨrakish, chine pianatkish. Katsa wamne tɨ kwashpa pashimti antana paña wipuruz kara ɨnkaltuz watsa wacham tuchikin. Ane pɨna kwira tuchai, manas tɨ kwatkwamti, piramti, kara paña yel kamti. Katsa wam wat tuanpane, tɨ tɨtamachain us tuamkin. Ane maza kainami pitpara kwirakin, yen waintu FCAEkasa, kara kaiwaintu Fondo Alianzas para el Ecosistema Críticos, kara Fundación Futuro Latinoamericano.